Ba tse, tsiedo ha rei puotei kevi, puotei kezha khapeshü kutsü lakeshüko la, Niepuu tshe mu Niepuu pezie we. Hako tsiedo ha rei vor di kese kepekro di kehoulie nyü zo. Rei puotei kerü ze di vor di kehou tsolie kemo sü rei chüta zo. Ida rei, tsiedo ha rei, kedi sala peshü di, u kehou, kikru, miali, tsüphrüko peteko rei kelhoukeshü mu petsokeshü sü chüya we. Keze di, haki hanu keze di, tsiedo rei nounyü, Niepuu die sü se di kezashü nyü. Mu kepushü kenyü tse metha. Kesia kepele mu kerhei kepele, hau se di kepushü nyü. Dead faith and living faith, hau se di kepushü nyü ba. Jakob 2:17 nu. Süsütuoi kepele rei puo mhatho jü liro, puo thuo zowe kesia zo, isüte. Mhatho kejü kepele kesia zo, mu tsiedo hau ha pemvü di keze di mhaca se kepushü nyü ba. Mu ca kerieu tse metha, mhatho kejü kepele kesia zo. Mhatho kejü kepele kikecüpuo ga, ikeshü ki. Pele ba zo, derei puo mhatho we ba mo, ikecü. Huomia we, sie Jisu Khrista pele ba zo, puo a kephoumako la siashü zo, sidi rheilashüta zo, ikecü rei pele ba. Derei pele keba shie, kecha we chü mo rei vi, kehouki nu we vo mo rei vi, dzülu we pfü mo rei vi, Niepuu kerükra ca we cü mo rei vi, za kerüzako we khashü mo rei vi, kehou mhathoko nu we chü mo rei vi, di pele keba shiesü ikecü rei batalie vi. Derei süu sü kecü we, kesia kepele chütalie vi. Jakob 2:26 nu, kekreilamonyü u mo zorei ruopfüu sa ba mo ro siatakezha tuoi, kepele puo mhatho sa mo liro süsütuoi kesia zokecü la, idi pushüte. Hako kese di ca kenieu se metha, kesia kepele. Themia kekra rei kesia kepele nu tuotaya. Chazou kengu zo we, vi phi tuoya, zivi phi tuoya. Acting like a good Christian, but dead faith. Chazou zivi zokecü we, kepele kevimia khra va di tuoya, derei le puo nu zokecü we, kepele ketho nu tuolie moketa, ikecü rei nyitaya. Hako kese di, Mathi 7:21-23 nu kepushü nyü ba. A üse Niepuu, Niepuu ikezha khieko teigei kedi nu lephrelie lho. Derei teigei keba Apuo medoko chüyakezhako zotuo, isüte. Themia kekra rei Niepuu, Niepuu idi puo za kie tuoyakezha. Chazou nu zokecü we, zivi phi di kepekro tuoya. Derei le thenuku zokecü we, mha kesuoko kese keba pfü di batayakezha, ketsürükecü, kedodakecü, mengu u rokecü, mha kevi chü nyü mokecü. Morei u ca u kreko nu rei, u kethekere moto. Chazou zokecü we, zivi phi. Derei kinu zokecü we, le u nou zokecü we, mhapuo nu rei kepelemia zo se mo ikecü, kesia kepele. Demon had a dead faith. Uko ngulieya. Mu Jakob 2:19 nu, Ukepenuopfü puo zokecü terhuo kesuoko rei süusü pele di michie pe baya, isi. Demon believe that Jesus is the Son of God. Terhuo kesuo rei Jisu Khrista we nuou zo ikecü si tuo ba zo di michie pe baya. Derei terhuo kesuoko kepele zo we, kesia kepele. Mark chapter 1, khuso 23 nu vo di 26. Mu sümese tuokeshü mesa kemo ruopfü bu puo kebi ze tuoketamia puo vor uko synagogue kinu ba. Ru süu sie khue di shie, Nazaret Jisu, no hieko ze kedipuo chüta? No hie bie pesuowatuo di vor me? No supuo shikecü a n si, no Ukepenuopfü Kemesau zo, sita. Sirei Jisu puo kechü di shie, No kemekreitaliecie, sidi puo nunu tuo partaliecie, sita. Sitse mesa kemo ruopfü sü puo bie petsü penyü phishü di puo geinu parta. Jisu die. Puo die, puo kekuo kenyi die. The words of authority. Jisu die pukeshü zorei, terhuo kesuo rei puo die zetaya. Puo preitaya, michietaya. Jisu vorkezhü petsü pere ngu di, michie di, Nazaret Jisu, no hieko pechütuo di vor me, hieko ze kedipuo chüta idi petsü pere michie di batakeshü. Terhuo kesuo kepele we, kesia kepele. Mathi 12 khuso 28 nu 29. Derei a Ukepenuopfü Ruopfü kekuo se di terhuo kesuoko hoya liro, siro Ukepenuopfü kedi vo nie tso bate, sishie. Mia puoe Niepuu kekuo sü se di terhuokesuoko holieya chüshie. Niepuu kedi, teiki kedi vor nie tso bate ikecü süsü silie vite. Kesü di mhaca seu nu, kerhei kepele, a living faith, hau nu kepushünyü ba. A living faith is not just a vocalist, but belief in our brain and emotion with faith. Kerhei kepele zhükecü we, tie dieu nunu kepu rübei mo, derei u tsükhrü mu u melou chü geinu, mu u kepeleu se di pele tuoketa. Süsü se di kerhei kepele. Ibriko 11 keso 1 nu. Siro kepeleye, siedze ngulietuo, ketuoko dze si tuoketa, mu mha ngukemoko si tuoketa puo zo. Idi pushüte. Jisu Khrista pelekelie ki, puo a kephouma rei vashüwate. A kekreikewako a phrakeshü se di puo vashüwate. Kepele puo nyi tuo di a Jisu Khrista lepeshü di a kelakelieu chülie di, a dzülu rei pfülie. Mu a kejukemuko, a kephouma phrapeshü di Niepuu mhodzü nu sekewa ki, puoe a kesuokechüko peteko va kemesa, khrü kemesa peshü di a tsüshüwate. Kepele. Mu kepele se di ketho dieu, hauha kerhei die, the words of God. Hauha kerhei die, hau se di terhuokeshüko hokeshü di, Khrista kepeleu nunu Nazaret Jisu Khrista za nu puya, terhuokeshüu kerüzhüu no puo ki tuota ikeshü ki, kepele puo nyi di kerhei die, the words of authority, hau se di terhuokeshüko hokeshü ki, kekuo sü gei vor di, Niepuu kekuo sü gei vor di mhachütaya. Mu terhuokeshü rei sü gei balie motaya. Mu Jihova die kekuo sü puo se di terhuokeshüko rei holieyakezha kekuo sü puo se di u tsüshüwate. Kepele la. Number puo, u kejo di va pie u tsüwate. Terhuokeshüko hokelie kekuo pie u tsüshüwate. Number seu, mhaphri pese di u tsüshüwate. Mu sümho nu rei Kemesa Ruopfü kekuo puo se di u phrolakeshü. Kemesa Ruopfü kekuo puo se di u phrolakeshü. Kehoumia puo chükelie, kepele kethomia puo chükelie, hauha kidi rei mevi shi. A living faith is like a living fish which is penetrate the current water. Isi. Kepelemia puo zo kezhü we, dzü ratsa re se di kerkezhü, sünu rei khuo kerhei puo zo kezhü we, süsü perhepfü di ta pekhre vor, pekha vor kezha kemhie. Dophi kereko nu rei, kepele se di süko penyü krakre vorya. Mha kerephi se dzekelie nu rei, kepele se di kecha chükelie ki süko partaya. Kepele se di terhuokeshüko rei holakeshü kekuo sü se di uko tsüshüwate. U tsü kha puo se di kechükenyüko kikeshü ki, Niepuu Jisu Khrista za nu idi chakeshü ki, kepele se di sürholiete. Mathi 12, 28 nu. Derei a Ukepenuopfü Ruopfü kekuo se di terhuokeshüko huoya liro, siro Ukepenuopfü kedi puo nie tso bate, isi. Mia puoe Niepuu kekuo se di terhuokeshüko holieya ro, Jihova kedi puo sü tso batakecü ketho sü pushüte. Luk 10, 17 nu. Süsie mia 70-ko u nei di la vor di si, Niepuu, terhuokeshüko thuo rei n za nunu hie die zeliete, si. Sirei ruopfüko nieko die zeketa la, süla we nieko nei hie, derei nieko za thupie teiki zeketa la nieko neiliecie, sisü. Kakesa di, number dieu nu, kepele, kerhei kepele chükeshü, hauha se di kepushünyü ba. Mu kereu se metha. Kepele geinu we cie ngukebako. Okay. Kepele geinu we cie ngukemoko ha u mhi ki menguko geinu chükelie. U mengu, Ukepenuopfü die nunu kijü hau pete rüchü parkelie zokecü silieya. Kepele geinu we tsie kenguko ha u mhi ki kenguko geinu chükelie mo monyü Ukepenuopfü die nunu kijü hau pete rüchü parkelie zokecü silieya. Kenieu. Kepele la Abel Kain ki rüsuo vikuo kecü puo chüpie Ukepenuopfü rüsuokelie zo. Number seu. Kepele la Enok bu rei kesia ngulho di ze khota zo. Süu puo ze khoketa mhodzü, puo Ukepenuopfü nei chüliekecü zapu puo ki vorta zo. Dieu nu. Kepele se mo di puo nei chülie kenjü zo. Pengou nu. Kepele lanu Noa rei mha ngu mo zoluo kecüko dze Ukepenuopfü kinu die ngulie di michie ketho chü di puo kinuko kelalieketuo la dzü mho rüja tuoliekevi puo chülie. Sidi kepele la puoe puo themiako keyau chüliete. Sorou nu. Kepele la Abraham zorei Ukepenuopfü puo kiekeshü ki puo die pele di puo bu theka puo ngulietuo kecü nu vokelie zo. Thenieu. Kepele la Sara thuo rei puo tsa zenu puo gei puo tsie lhoukelie kekuo ngulie zo. Thethau nu. Abraham-e Ukepenuopfü puo rüli kevi kesuo situo kese ki kepele la Isak khapie rüsuo chüwa tuo dojülieta zo. Thepfüu nu, thethau biu nu, Ukepenuopfü kesiako donunu rei puo perhei lashülie vi kecü puoe sü leta zo. Number thepfüu nu, kepele la Isak rei siedze vorketuoko dze pu di japie Jakob mu Esau unie tsüshü. Kerüu nu, kepele la Jakob rei siatatuo kezhü ki japie Josef nuonie tsü phreshü zo. Kerüpuo, kepele la Mosa rei phichükelie gei mia bu puoe Faro nuopfü nuo kecü kemeta zo. Kerekenieu nu, kepele la puo nuoreko pekakevor bu vor uko tso molieketuo la, cie kevo nieu mu thezie kegiepie vakecüu kese vüta. Kerüseu, kepele la Israel uko kemerie dzükezha nu zorei kijü so parlie di phita zo. Kerüdieu nu, kepele la uko zha thenie Jeriko dahou rheishü tse kretsu zhüta. Kerüpengou, kepele la thethenuopfü Rahab rei puo nei se di u rüna rei kevo nie pesokelie la, Ukepenuopfü die zekemoko keka ze kata mo le. Mhatho kejü kepele kesia zo. Ega kezha di Jakob 2 verse 24 nu. Nieko rei si batuo. Themia puo kepele rübei la zo monyü, puo mhatho rei sakecü la mezhülieya, isi. Mia u mhatho geinu u silieya. Phi a di thelau nu. U mhatho bu, mu u kepeleu ze di, kenyi kepele. Walk by faith, not by sight, idi uko tsali nu kelieya. U mhatho bu kenyi kepele chülie di, nie mhatho chükezha, süu bu Niepuu mhodzü ki puo kethengu chü. Sirei, nie kepele se di mhachü zhakezha, süu bu vo di, nie Khrista la mhachükezhü. Mia ngu morei nie kepele se di mhachükezhü. Mia ngu morei nie kepele se di Niepuu ki chakezhü. Kepele sü se di mhachükezhü. Nie kepele süwe, khunhie puo rüdi zo vo di, nie kepekhre kinyi rei chütalie vi. Nie kepele süwe khunhie puo, Niepuue nie kecha rünyüshü di, nguyakemo süwe rüdi zo vor di mhachükedi vorya. Nie kezhü la. Nie kepele sü bu, kerhei kepele chü di rüdi zo vo, nie kepekhre kinyi chü di, khunhie puo Niepuu ze kesekelie nhie, nie sü geinu Niepuu theja ngukelie chülie thenyü, Niepuu bu ja puo se di puo die kezakelieko peteko mho gei bakelie chülie thenyü, Jihova tsie, die pezie.